अजय। हाँ। यार, घर वाला उनने सेवफल मंगवाया यार, कहाँ से ला यार? अरे, इन दादा कन से ला, इन कन से, ये अच्छा दिखे है म्हारे। हाँ भैया, क्या चाहिए? अरे भैया, तमारा ये सेवफल कैसा दिया? ये 68 रुपए किलो दिया और ये 568 रुपए किलो दिया। देख तो सही, दो में 500 को अंतर। असो कई है इनमें? क्यों भैया, असो कई है इनमें? ये अपना देश का है और ये विदेश का है। अच्छा। अरे अजय, अपन विदेश का क्यों लाए यार, अपना देश का ला नी। हाँ, हाँ। क्यों भैया, ये मीठा तो है नी? अरे, दो ही मीठा है। तो भैया, असो करो, ये इनमें से 1 किलो कर दो तुम। हाँ भैया। लो भैया। भैया, कितना रुपया हो गया? अपना 68 रुपया हुआ है। ऐसा कितना हुआ यार? अरे, म्हारे कई मालूम, म्हारो गणित तो पेला से ही कमजोर है। तुम असो करो, आधा किलो चीकू और ले लो। भैया, ये आधा किलो चीकू और तोल दो तुम। हाँ भैया। लो भैया। तो भैया, अब कितना होगा दोई का? अब तुम्हारा हो गया 67 और 96 रुपया हो गया तुम्हारे। यार अजय, अब ये 96 कित्तो हुआ है? अरे, म्हारे कई मालूम यार, यो 67 और यो 96 कितने हुए यार? तुम तो असो करो, आधा किलो अंगूर और तुलवा लो, के तो हिसाब बराबर बैठ ही जाए। हाँ, हाँ। यार भैया, ये आधा किलो और अंगूर तोल दो तुम। हाँ भैया। लो भैया। तो भैया, अब तीनी का पैसा कितना हो गया? अब भैया, तुम्हारे हो गए, तुम्हारे हुए 175 रुपए। अब यो 175 कितो हुआ यार? अरे, म्हारे कई मालूम नी यार विमल भाई, यो 175 कितो हुआ है यार? एक तो म्हारो गणित बहुत कमजोर है। मैं तो स्कूल ही नी गयो। अब असो करा अपन, पपीता और ले ला, ये तो हिसाब बराबर अब तो बैठ ही जाएगो। भैया, तम तो पपीता और कर दो। आओ भैया। अरे भैया, पन्नी में रख के दो नी यार। अरे भैया, तमारी पपीता में वजन और या पन्नी हल्की, या पन्नी अगर फट गई तो तमारी पपीता फूट जाएगी। फिर माँ कने हलाय हलाय लाओगा कि भैया, तमारी पपीता फट गई, असे ही लई जा। अब पूछो कितना हुआ, वो तो हिसाब बराबर हो ही गयो है। भैया, अब बता दो कितना होगा पैसा अपना। भैया, अब तुम्हारे हो गए चार ही सामान के 300 रुपए। अरे देख कई रया हो, फटाफट पैसा दो नी। लो भैया, काट लो इना 500 रुपया से तुम्हारा 300 रुपया। आओ भैया, ये लो तुम्हारा 200 रुपया। हाउ भैया। हाउ भैया। अरे अजय, आज तो बाजार में इज्जत जाते-जाते बच गई रे। अरे हाँ विमल भाई, तुम्हारी गेले गेले म्हारी इज्जत भी जाती आज तो बाजार में।